El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida a su... La palabra de Dios es útil para enseñar, para redargüir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Bienvenido, amado Espíritu Santo, a mi corazón, a mi familia, a mi Bolivia, al mundo entero. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Jesucristo rompe las cadenas. Poder de Dios. Kusikuywan t'aqllarikuy patapi, patapi nispa. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Jesús. Dios Tataq sutinpi, Dios Churiq sutinpi, Dios Santo Espírituq sutinpi, Tata Diospaq llaqtan nin, iglesia. Tata Diospaq llaqtan nin. Amén, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Kusiywan t'aqllarikuy nispa, gracias, Jesús. Aleluya, gloria a Dios. Bueno, hermanoy, ñawistuykita kichariy. Makiykita haywariy, hermanoyki, hermanayki laduykipi kashan, niy: waliq hamusqa kanki kay yupaychana wasiman. Aún kaypi, hermanoy, sapa día, sapa p'unchay, hermanos, aún astawan yachakuspa kanchis Tata Diospa palabranmanta, aún astawan kanchis wakichikuspa. Amén, hermanos. Ajinamanta también Tata Diospa palabranmanta yacharikusun kay paqarin. Kaypi kashan pastorninchis Luciano Arancibia. También Tata Diospa palabranmanta compartiriwasun. Amén, hermanos, niy. Amén, gloria a Dios. Hina kaqtin también microfonosta pasapuspa kasunchis pastorninchisman. Aleluya, gloria a Dios. Bendiciones. Yachakuy Tata Diospa palabranmanta. Jesusqa kay pachapi k'anchay karqa. Yo sé que kaypi kashankichis qharis, warmis, wawas, jóvenes, maqt'itas, maqt'itus, waynuchus, waynuchas, awichitus, awichitas. Entonces, tukuyninchis ari kay laqha mundomanta chay k'anchay yanman lluqsimunchis. Amén, hermanos. Mundopi kawsashaspaqa ari mana kaqkunasta ruwarqanchis. Kanchis tukuy conscientes, hasta nuqapis kani consciente, porque karqani laqhamanta qhari, qankunapis laqhamanta warmis, laqhamanta wawas, laqhamanta waynuchus, waynuchas. Laqhapiqa, hermano, imatapis ruwallanchis, porque kashanchis huk laqhapi. Mana ni pi chaypiqa niriwanchischu kayta pantaykushanki. Ichari manachu? Laqhapiqa igual tukuy imapis waliqlla. Pero, ¿sabes qué, hermanos? Jesucristo nirqa: "Nuqa kani k'anchay. Tatayqa kachamuwarqa", nin, "k'anchanaypaq kay mundoman". ¿Pitaq karqa chay mundo? Nuqanchis, laqhapi kawsaq qhari warmi. Entonces, kay Jesucristo hamuspa, chay sumaq k'acha parlayninwan, palabranwan, sapa hukman k'anchaykuwarqanchis. Chayqa karqa evangelio. Y chay k'anchay qanman chayamusuqtintaq, ¿ima nirqankitaq? Señor, kunan decidikuni uyarispa kay palabraykita. Kay laqhamanta munani lluqsimuyta y munani k'anchayman lluqsimuyta. Chayqa kanki qan, Jesucristo. Fuerte aplausos. Tukuy nirqanchik chayta. Entonces, yo sé que chay k'anchayqa chayamusurqa, y chay diamanta pachataq qanpis laqhamanta qhari warmi lluqsimuq karqanki y k'anchayman churakurqanki. Y chay k'anchaytaq Jesucristo. Kunantaq nuqanchisqa chay k'anchaypi qharis, chay k'anchaypi warmis, chay k'anchaypi jóvenes, chay k'anchaypi wawas puriq kanchik. Amén, hermanos. Ahora, Bibliapiqa parlanchu, señor pastor, kay k'anchanamanta? Yo sé que kay focospis, qhawariy, k'anchashanku. Kunitan, hermano, ruwashanku trabajunkuta paykuna kay focospis. Si kunitan kay focosta k'ancharparisun, seguramente kay kayniqpiqa medio tutaman kutipunqa, kay k'uchuniqqa astawan laqhapacha kutipunqa. Tal vez haqayniqqa, hermano, inti chuqamushan, k'anchallanqa. Y runaqa ajina kasanchis. Más o menos kunitan, qhawariy, kayta apagasunchis, kay tawa carriles kashan ajina. Hermano kanchis, pero wakinqa igual laqha hina mundo kikin ruwashanchis. Wakinqa más o menos munasanchis k'anchayta. Wakinkunataq astitawanña k'anchashanku, pero haqayman chayasunchis, haqaypiqa k'anchay kashan. Mayqintaq chaymanta gustasunkiman? K'anchay kayta. Y nuqanchisqa, nin, kay focos k'anchashanku, ajina kay mundupi kananchis tiyan. Amén, hermano. Mana kay foco, qhawariy, ni piman kunitankama cambianchu. Qhawariy, ¿pitaq kay focota valoranman? Rabiachiwanña, sapa predicaqtiy qhawani, el único chaypi huk mana k'anchasqa foco kashan. Ma kaytaqa vendepuykimanchu, si pi munan, hermano, atinman urqhukapuyta, apakapuyta. Porque ma sirviwanchu. Huk runa que mana k'anchanchu palabraman hina, ajina kanki Tata Diospa ñawpaqinpi huk qhari, huk warmi mana sirviq. Mana pi runapis kay focotaqa urqhuytawan, ay, k'achitu quemaykusqa, waqaychaykusaq, nispa waqaychaykunkichu. Tata Diosqa mana k'anchaqkuna qharita, mana k'anchaqkuna warmita igualito mana uqharikapunqachu, sinoqa quedakapunki ari kay pachapi. ¿Pi kawsan? Sutinman. Kunantaq yacharikusunchik ari kay San Mateo capítulo 5, verso 14, verso 16ta. Leerisunchik, a ver. ¿Parlanchu manachu? Evangelio San Mateo, hatun kaq t'aqaynin 5, huch'uy t'aqaynintaq 14, hasta 16 ch'inininkama ñawirisunchik. Munayman tukuy chakimanta churarikunaykichikta, por favor. Pónganse de pie. Evangelio San Mateo, capítulo 5, verso 14 al verso 16. Sayarikuychis, hermanosniy, sayaririkuychis. Pónganse de pie. Tal vez aymarista kanki, sayt'asim. Tukuyninchis tarinchikña, leerisunchik. Tata Diospa sutinpi, Dios Churiq sutinpi, Dios Santo Espirituq sutinpi, kay hinata nin Tata Diospa palabran. Qamkunaqa kay pachaq k'anchay kankichik. Urqu patapi llaqtaqa mana pakasqa kayta atinchu, nillataq pipis k'anchaytaqa hap'ichinchu wich'iwan k'umpuykunanpaq. Pillapis, nin, k'anchaytaqa hap'ichispaqa pataman churan wasinpi tukuy kaqkunata k'anchananpaq. Ahinallatataq k'anchayniykichikqa k'anchachun runaspaq ñawpaqinpi. Paykuna allin ruwasqasniykichikta rikuspa, hanaq pachapi kasaq Tataykichikta hatunchanankupaq. Palabra de Dios. Gracias, Señor, nin. Tiyarikuychis kunantaq. Ahora sí. Kunan bien claro explicasaq. Atento, kunan uyariwaychis. Atento, atento, atento. Ya. Apagaychis siq'itirisniykichikta, por favor. Ma munani chaypi siq'itiriykita hap'isqa kananta. Apagay, apagay chay celularniykita. Ñuqaypatapis maypichus kashan. Día domingo a veces qunqapuni celularniymanta. Más kashani, hermano, palabramanta. Mana kashanichu celularniyman, maypi kashan. No, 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 no. Ya. Creeni que tukuy, hermano, apagankichis siq'itirisniykichikta, ¿sí? Si chayniqpi uyarisaqku, hermano, recomienzasaqku. Uyariychik. Kaypi Tata Dios, hermano, parlawanchik chay k'anchaymanta. ¿Pitaq k'anchay kasqa? Jesucristo. Amén, hermano. Qamkunaqa, nin, kay pachapi k'anchay kanaykichik tiyan, niwanchik. Ladoykipi kaqta niy, kunan parlapayay, parlapayay. Ñuqanchisqa kunanqa kay mundopiqa k'anchay kananchis kasqa. Parlapayay, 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 ama qhawamuwaychu. Cuando nisqayki simiyki kuyuchiy, parlapayay chaypi hermanoman. Ñuqanchisqa, niy, k'anchay kasqanchis kay mundopi. ¿Pi kawsan? Fuerzawan, ¿pi kawsan? Si ñuqanchis ñapis chay mundomanta lluqsimunchikña, entonces k'anchayman, entonces ¿pitaq kasqa chay k'anchay? Jesucristo. Entonces ñuqanchisqa kay mundopi kashanchis kay k'anchaq hina, k'anchananchis tiyan ari, wasiykipi, familiaykiman, ranchoykipi, llaqtaykipi, comunidadniykipi, qhatuykipi, empresaykipi, llank'ayniykipi, rikuchinayki tiyan que qan kasqaykita chay k'anchaq Tata Diospa wawan. Amén, hermanos. Urqu patapi llaqtaqa, nin, mana pakasqa kayta atinchu, ¿verdad? Qankuna uj llaqtata rikunkichis, pikunachus, hermano, avionpi viajanchis, especialmente, hermanos, cuando nuqa viajani, hermanosniy, Santa Cruzmanta, haqay Argentina, Brasil suyuman avionpi, hermano, por lo menos nin, hermanosniy, kashanku unos 1800 de altura, nin, hermano, kilómetros. Y chay patamanta rikumuni, hermano, may chhika llaqtasta, huch'uysitusta k'anchashanku, pero y nuqanchis, nin, ajinata k'anchananchis tiyan kay mundopi. Y chay k'anchasaqkunatataq ari Tata Diosqa hamuspa uqharikapunqa. Wakinqa ma k'anchashanchischu. Amén, hermanos. Qankuna yachankichis uj focota, ¿no ve? Hap'intaq, k'anchantaq. Hap'intaq, k'anchantaq. ¿Rabiachikunchu manachu chay foco? Rabiachikun. Tal vez, hermano, maypichus avenidaniykipi, calleykipi tiyan uj luz público, y chay luz público a veces k'anchantaq, hap'intaq, k'anchantaq, hap'intaq. ¿Ima ninkitaq qan? Ay, kay thanta focoqa de una vez quemakunmanpis cambianankupaq. Ladoykipi kaqta niy, ¿k'anchankichu chayri hap'ishankichu? Ajina cristiano kanchis, hap'irinchis, apagakapunchis. Uj día rikhuririmunkichis ayunoman, uj día chinkaripunkichis. Uj día rikhuririmunkichis congregakuq, uj díataq chinkariripunkichis. Ladoykipi kaqta niy, igualito, ¿eh? Ladoykipi kaqta niy, ¿k'anchankichu chayri de una vezchu quemakunki chay foco qampis? Porque ma convienisunkichu uj rato k'ancharinayki, uj ratotaq, hermano, apagakunayki. Igualito, ujierespis a veces rikhuririmunku, a veces ma rikhuririmunkuchu. Domingolla rikhurimunku ujieresqa, sincero kananchis tiyan. Miércoles, viernesqa maypichus kashanku. Entonces, ¿imayna kashanki? Y Tata Diosqa nin, hermano, tapuriwasunchis sapa uqninchikta. K'anchaymanta runasqa, hermano, ashkhata parlasaq kaymanta. K'anchaymanta runasqa mana faltakunkuchu iglesiaman. K'anchaymanta runasta, ¿ima nintaq Tata Dios palabranpi? Hebreos capítulo 10, 25. No dejando de congregarse. Ama dejakuychischu nin mana congregakuspa. Congregakuychis. ¿Por qué? Qankuna kankichis k'anchaymanta. Chayrayku nuqa nini, rikhuririmunkichik y chinkariripunkichis. Ahora, si ñuqa chinkapuni, hermanos, pues mana chinkapunichu, hermanosniy, paseakuq, sinoqa chinkarini evangeliota waq runamasisman willaspa. Ahora, ma creenichu, hermano, ujiris chinkaripunaykichikta, waq ladopitaq serviciota uj hermano ruwamushankichis, no. ¿Verdad? A veces, ministerio de alabanza, ministerio de panderos, ministerios chinkaripunku. Igualito kay foco hina. K'ancharinku y manaña k'ancharinku. Rikhurimunku, chinkaripunku. Rikhurimunku, chinkaripunku. Ladoykipi kaqta niy, congregakunayki tiyan día miércoles, día viernes, día domingo. ¿Pi kawsan? Sutinman. K'anchaymanta runasqa, hermanos, palabrata hunt'anku. Ahora, si mana Bibliapi ninmanchu, hermano, congregakunata, ma exigiykichismanchu. Si Bibliapi nin, hermano, tantakuna wasiman mana faltakunata, pues ma faltakunachu tiyan. K'anchaymanta qhariqa, k'anchaymanta warmiqa, mana ari faltakunchu. Porque palabrapi nishan, congregakuychis. ¿Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Nillataq pipis nin, k'anchaytaqa hap'ichispaqa wich'iwanchu k'uspiykun. ¿Pitaq qankunamanta, a ver, hermanosniy, uj mecherota, uj velata hap'ichinkichis y wich'iwan k'iskuyunkichis? ¿Acaso kunitan kay focosta rinkichikchu? Nuqaqa pastorlla k'anchasaq ninchu. Paykunaqa qhawariy, tukuyninchikta por igual k'anchawanchis. Ahinallataq qampis tukuy puriyniykipi, hermano, por igual k'anchanayki tiyan. K'anchaymanta runasqa ma kanchu favoritos. Ay, kay hermano k'acha ari, kay pastor k'acha, paywanqa entiendenakuni, ma kanchu favoritos. Ma ninchu kay k'anchay, ay, kay gustashallaman k'anchasaq, haqay margaramanqa, ma ninchu. Y nuqanchispata k'anchayninchisqa hina. Ama hinaqa kankichu. ¿Pi kawsan? Sutinman. Pillapis nin k'anchaytaqa hap'ichispaqa pataman churan. Wasipi tukuy kaqkunata k'anchananpaq. T'aqllarikuy, hermano. Aleluya. Gloria a Dios, niy. Gloria a Dios. Ajinallataq qampis qharimasi, warmis kaypi kashankichik, tukuyninchis pastores, encargados, líderes, ministros, nuqanchisqa kashanchis, hermano, k'anchananchispaq kay mundopi. A veces, hermano, radiopi llank'aqkuna también, a veces radiomantaqa nin, hermanosniy, ama congregakuychis, hamuychis. El que más primero pichus nimushan, ni siquiera rikhurikunchu congregakuq. Pero parlayninchisqa kanman k'achitu. K'achituqa rikukuchun, hermano, k'anchayniyki. Hunt'ay. ¿Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Entonces nin Tata Diosqa nuqanchistaqa, qhawariy kay k'anchata patapi kashan churasqa para que tukuyta k'anchananpaq. Mana ninichu, hermano, hermano electricista, kay pulpito urallaman churaykapay, ama kayman churanichu. ¿Imapaq entonces churachisqa kay ukhullan, pita k'anchanqa kay ukhupi? ¿Ha? Mashkhas qankuna, hermano, wasillaykichikpi k'anchashankichis, o kay iglesia ukhullapi k'anchashankichis. Hamunkichis kayman, o kaypiqa cristianos evangélicos kutipunkichis, ¿no ve? Esposaykiwanpis k'achituta papita mikhurqukuna chayta, pastor rikusunallanpaq. Y wasiykiman chayasparí, no sé imaynachus kawsayniyki. Entonces, lo que qan kaypi yachakunki, hermano, nin mundopi k'anchayta qallarinayki tiyan. Chay trabajoyki patapi, chay llank'anayki patapi, maypichá comunidadniyki, chaypi k'anchayta rikuchinayki tiyan. Mashkha runaqa kayllaman hamunchis, hermano, k'anchaq. Mashkha hermanitaspis kay ukhullapi k'anchay kutinkichis, vestiditosniyuq kayman hamurqunkichis, atavitusniyuq, ¿no? Y mundopirí, callepiqa purishankichis igual, mat'isikis k'ukur k'ukur purishankichis, ¿sí o no? Hipócritas. Sea kachun wawasniy, pipis kachun igual, porque palabraqa tukuypaq. Kay ukhupiqa, hermano, vestiditoyuq, ¿sí o no? Atavitoyuq, oh, cristiana, respetanapaq hina. Ladoykipi kaqta niy, ladoykipi kaqta niy, ¿iglesiamanta lluqsispari imayna kanki? Calcitayuq. Imaynatachus haqay katari, hermano, lluch'urpakun pata qaranta, kikillantaq kankichis qankunapis sinvergüenza, ¿sí o no? Kay ukhullapi k'anchayta munankichik. Kay palabrata yachakusqaykita, hermano, mundopi hawapi k'anchamuy. Chaytataq mundo rikuspa ninqa, chiqamanta kay qhariqa, chiqamanta kay warmiqa cambian. Nuqapis pay hina munayman k'anchayta, pero si qan ma k'anchankichu, si qan ma rikuchinkichu allin kasqaykita, cambiota, ¿imaynatataq huk runa hamunqa qan hina sirvinqari? Ama pantakuychu, runamasi. Ama pantakuychu, munasqa hermano. ¿Pi kawsan? ¿O nuqata rikuwankichischu kaypiqa camisitayuq, huk ladopitaq, hermanosniy, huk hinataq? Nuqaqa igual. El único mar quchaman yaykuspalla, hermanosniy, a veces churarikuni cortoyta kaykama yakuman yaykurinaypaq, nada más. A veces, hermano, manaña munanichu riyta ni marmanpis, porque marman chayani, hermanosniy, uy, yaykuykuni, hermano, huk Babiloniaman hina. A veces manaña chay ladosta qhawanichu, frentellatana qhawani, haqay mar chiqanpiqa mana kashanchu chay q'alas. Pi kawsan? Pero chay ukhupi k'anchanay tiyan. Mana laqhaychu, hermano, k'anchayta apaganan tiyan. Más bien k'anchayniy wiñanan tiyan kay mundopi. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Ahinallatataq nin, k'anchayniykichikqa k'anchachun runaspaq ñawpaqinpi. Palapa hermanoykita, imanintaq Bibliapi? Ahinamanta k'anchayniykichikqa k'anchachun nin runaspaq ñawpaqinpi. Ahí está. Mana kay ukhullapichu k'anchanayki tiyan. Kay yachakusqaykita, hermano, wasiykipi qallarinayki tiyan k'anchayta. Llaqtapi, puriyniykipi, ranchoykipi, maypichá tarikunki, chaypi rikuchinayki tiyan lo que imatachus qan yachakurqanki palabramanta. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Ninchari, escúchenme, jóvenes. Ahora a los jóvenes más que todo le encanta, pues, ese buzo, esa calza, ese pantalón. ¿Qué dice a las mujeres que son de la luz, a las hermanas mujeres de la luz? ¿Qué les dice? Vístanse en temor de Dios, en santidad. ¿La santidad qué es? Las mujeres que se vistan con pudor y modestia. Pero eso no se ve en las hermanas. Pero están de la luz. Dicen que son de la luz. Si serían de la luz, andarían, hermano, como de luz en su trabajo. Donde usted trabaja, es empresa grande, pequeña empresa. Ahí están trabajando, hermanos, como de las tinieblas, mujeres, apretaditos sus calzones, ¿sí o no? Sus calzas, sus pantalones, apretaditos, ¿sí o no, hermanas? Y para entrar a la iglesia, como hipócritas vienen a vestirse. No te engañes. Por eso dice la Biblia, ustedes de labio me dicen, "Señor, Señor", pero mas su corazón está lejos de mí. Háblenlo a la hermana. Si está un joven, dile, "Hermana, parece que nos está hablando esta mañana a nosotros". Pregúntale, ¿eres ahora mujer de la luz o eres mujer de tinieblas? Las mujeres de las tinieblas, hermanos, ¿sabes cómo andan? Escotaditas. ¿No ves, sí o no? Ya no quieren ponerse ni siquiera, hermano, calzoncillo. Su calzoncillo tienen, hermano, como una, qué se llama, como una telita. Ahí se entra al poto y listo. Es como si no tuviera, hermano, ropa interior. Eso es el mundo. Eso es el mundo, mamita. Usted ya no eres mundo. Usted es la luz. Qanqa k'anchay, k'anchay kanki. Si eres la luz, vístete con el temor a Dios en santidad. ¿Cuántos quieren irse al cielo? Todos quieren irse, pues, hermano, hasta un borracho de ahí, "Yo también quiero irme", dice. Todos quieren irse, pero no todos viven, no todos andan, no todos cumplen, no todos son como la luz. ¿Cuántos dicen, "Gloria a Dios"? No te sientas mal si tú has venido. De repente, a mí parece que me está diciendo. Ahora, si tú eres esa mamita, dile, "Gracias, Señor. Gracias". El pastor que ama a sus ovejas le exhorta. ¿Para qué? Para que también se corrija. El pastor siempre está para corregirte. Amén, hermano. Yo no voy a decir a las hermanitas que vienen, hermano, con sus calcitas bien aquí, algunos vestiditos se colocan aquicito, y cuando se sientan así, a veces no se dan cuenta qué es lo que se ve. Y cuando tú tienes una falda hasta aquí, aunque te sientes así, no se va a ver nada. Dile a tu hermano que está en tu lado, ¿eres mujer de la luz? Qhari wawas niychis, uyariychis, warmi wawas niychis. Los hombres, hermanos, facilito podemos cambiar, pero a las mujeres les cuesta. No es fácil dejar, hermano. Ay, las pintabocas de las cejas. Ay, ¿sí o no? Lo que enrojece la cara como la manzana por encima. Cuando pasa eso, eres una morena. ¿Por qué no sirves tal como has nacido del vientre de tu madre? Si tú has salido morochita, así morochita, eres bonita delante de Dios. Porque Dios te ha traído así al mundo. Fuerte aplausos, iglesia de Cristo. Aleluya. Si hablamos esto de la luz, kay k'anchaymanta parlarisunchis, ni sut'iyanankama tukusaqchu, hermanos. Amén, hermanos. Chayrayku nin, ahinamanta k'anchayniykichikqa k'anchachun runaspaq ñawpaqinpi. Chayrayku matrimoniostapis ninchari, sumaqta kawsakuychik, allinta nin. Pikunachus nin, manaraq palabrata riqsinkuchu, mana parlaspalla nin. Hamunqanku Tata Diosta qatikuspa, kawsayniykichikta rikuspa. ¿Sí o no? Pero si qharis qankunapis ma cambiankichikchu, sigue warmi maqas kankichik. K'anchaymanta qharis kaypi chukurishankichik, pero siempre wasiykichikpi warmi maqas qhaparqachashankichik: carajo, mierda. ¿Imataq chayqa? ¿Maytaq k'anchaymanta qhari kasqayki? Chaytaqa laqha parlan. Mundo runa, chay mana k'anchaq chaykunataqa parlan. Kukata chaypi ch'apakushanki, chaytaqa mundo ch'apan. Chay burroq sikinmanta imaynataq lluqsimun, ajina purishanki, ¿sí o no? ¿Maytaq k'anchay kasqayki? ¿May k'anchayniyki? K'anchaymanta qharisqa, hermano, igual vistikunku, igual, diferente. Mana kayman hamunkuchu. River, Boca, Independiente, kananku The Strongest, Bolívar. ¿May k'anchayniyki? Bibliapiqa ninchari: "Sed diferentes que el mundo". Warmis, niychik, qharis, uyariychik niychik. Ñaqa turiamushawarqanki niy, kunan ñuqapis turiallaykitaq. Fuerte aplausos, pues, qharis, recibiychik. Igual, qankuna llank'aqkuna, ujieres, ministros, pastores, predicaqkuna. Recapacitana kachun. ¿Pi kawsan, hermanos? Entonces, k'anchayta qallarinas tiyan runakunas chawpinkupi. Amén, hermanos. Entonces, runa parlanan tiyan qanman: "Ah, verdad, este jovencito ha cambiado. Este jovencito, ¿sabes qué? Grave era, se cortaba sus pelos. Se pintaba, con calcitas, provocativa caminaba, no sé, ahora ha cambiado. Ah, verdaderamente, esta es cristiana". Ahí está. Pero cuando tú vienes a la iglesia y sigues andando con tu calza, con tu minifalda, con tu coterita, ¿qué te dicen? ¿Y quién provoca para que el hombre te silbe? ¿Quién provoca? ¿Quién provoca? Ah. Entonces, ¿cuántos quieren ser la luz del mundo? Digan amén. ¿Cuántos quieren ser la luz del mundo? Digan amén. Ahora, mundumanta warmisqa ma munanku atavio churakuyta, chayri ma yachankuchu. K'anchaymanta warmis, ¿maytaq chay uma qhatakunaykichis? ¿Dónde está ese atavio? A ver, ¿dónde están? Tal vez wakinqa por primera vez han venido, discúlpenme, pero ya algunos ya han venido un mes, 2 meses. ¿May chay uma qhatakunitaykichis? Bíblico chayqa, hermano. Es que, pastor, a veces niwayku monjas. ¿Acaso qankuna monjas kaspa ñuqawanchu meteyukunkichis? Monjasqa padreswan meteyukunku. Ma qankunaqa pastoreswanchu metekuq hamunkichik. Bibliapiqa ninchari, uyariychik, k'anchaymanta warmistaqa yupaychana wasiman yaykunaykipaqqa umaykita qhatakuspa yaykuy. Ah, ahí está, pues. ¿Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Así que chimpaykuy chay librería kasan chayman, hermano. Chayman rantikuy chay atavituta. Amén, hermanosniy. Paykuna nin, allin ruwasqasniykichikta rikuspa, hanaq pachapi kasaq Tataykichikta nin hatunchanqanku. Fuerte aplausos, iglesia. T'aqllarikuy nispa. Aleluya. Mundumanta laqha runas ¿ima ninqankutaq rikuspa k'anchayniykita? Rikuspa cambioykita, ¿ima ninqankutaq? "Ah, ñuqapis qankuna hina munani qatikuyta Tata Diosta, qankuna hina munani cultoman riyta, Diosta munani yupaychayta", nispa ninqanku. Fuerte aplausos, iglesia. Wow, mira, qué interesante, ¿sí o no? Los jóvenes también, cuando van a cambiar, hay mucha juventud va a venir y va a decir: "Yo también quiero ir como este joven a la iglesia". Pero si tú, joven, vienes a la iglesia, estás chupeteándote como ahí, como yogueta, ¿no ve? Chupeteas y le estás acabando. Así te está chupeteando ese desgraciado. ¿Sí o no? En el mundo lo hacen esto. El evangélico también lo mismo haciendo. Nombre nomás es, su actitud igual que el mundo, perdido, sin rumbo. ¿De qué sirve que tú eres hermano? Estás enamorado, encamotamiento estás: "Ay, mi chico, mi cortejo". Eso, mamita, papito lindo, querido joven, lo hacen en el mundo. Usted del mundo ya ha salido. En el luz ya no se hace esto. Y cuando tú vas a cambiar, ¿cuántas jóvenes van a venir? Este joven grave cholero era, mujeriego era, grave ladrón era. Ahora ya no es mujeriego, ya no es ladrón. Ha cambiado su manera de carácter, su manera de vivir. Entonces, tus amigos que tienes te están mirando a ti. Te están mirando a ti. Dile, dile, dile: "Nos están mirando a nosotros. A ver si alumbramos o nos quemamos como el foco. Nos están mirando del mundo". ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hay mucha gente dice: "Pastor, quisiera que mi familia venga aquí a servirte". Está en tus manos. Tú tienes que alumbrar, dar el ejemplo, para que también ellos vengan y puedan servir este camino. Si qan ma cambiankichu, aunque orashankipis, ni hayk'aq chay oracionniykiqa uyarisqa kanqachu. Oración perdido. Ama puñuwaychischu, fierito puñuq kasqanki chaypi. Puñuqqa riy thasamuy wasiykipi, por favor. Pi kawsan? Entonces kaypi nin, qhawariychik sut'isituta. Paykunaq allin ruwasqasniykichikta rikuspa, hanaq pacha kasaq Tataykichikta nin, hatunchanqanku. ¿Sí o no, hermanos? ¿Por qué piensas mucho al pastor Luciano le invitan por aquí, por allá? Todas las iglesias. Ahora ya no hay para mí, parece, iglesias. Tukuy iglesias munanku, hermano. ¿Sabes qué? Ña waqyamushawankuña 2024pa, pastor. Yo, no, no, no. Yo me he comprometido quedarme, hermano, en la central. Ya no voy a salir. Por algo tienen sus pastores que le enseñen. Es que, pastor, lindo es tu enseñanza. Cuando qan k'anchanki, entonces laqhaqa siempre k'anchayta waqyanqapuni. Predicasqaykipi. Amén, hermanos. Por eso, si vos quieres avanzar lejos, hermano, quieres conseguir tus retos espirituales hacia adelante, sé como luz. Sé como luz. Y las tinieblas te llaman. Amén, hermanos. Pi kawsan? Qhawariy, kunanqa pitaq chay k'anchay? Mira, punto 2. Jesús niwanchis: "Pillapis nuqawan puriqqa manaña laqhapichu purin", nispa niwanchis Jesucristo. ¿Qué dice San Juan capítulo 8, verso 12? San Juan libropi kichariy, hatun kaq t'aqaynin 8, huch'uy t'aqaynintaq 12 ch'inninta ñawirisunchik. Uyariychik, kay hinata nin, chayrayku anotakunayki tiyan, papelituta apakamunayki tiyan, phun, phun anotanaykipaq. Leerisaq. Jesús huk kutitawan runasman parlallarqataq: "Nuqa kay pachaq k'anchay kani. Pillapis nuqawan puriqqa mana laqhapichu purichun. Astawanqa kawsaq k'anchayniyuq kanqa", nispa nirqa Jesús. Ahí está, ahí está. T'aqllarikuy, t'aqllarikuy fuerzawan. T'aqllarikuy. Pero simintin, simintin. Qué interesante. Ustutawanpis leeripusqayki. Jesús huk kutitawan runasman parlaspa nirqa, kay paqarinpi kay kikin Jesucristo parlashasunki, hermanos. Amén. "Nuqa kay pachapi k'anchaq kani", nin Jesucristo. "Pillapis nuqawan puriqqa", nin, "mana laqhapichu purinqa. Astawanqa kawsaq k'anchayniyuq kanqa", nispa nin Jesucristo. Ahí está. Entonces, si nuqanchis k'anchaymanta kanchis, ima ruwananchis tiyan mundo cosaswan? Mashkhas qankuna, hermanos, kunitan, uyariwaychis, uyariwaychis. Mashkhas qankuna kankichis, pero evangélico cristianos, pero uni yuyayniykichisqa kashan: "Ay, picanitata ruwarqukusunchis, khuchipis ña reservasqaña kashan". Entonces, qanqa kanki paganospata wawan. Ladoykipi kaqta niy, si nuqanchis ña Jesucristoman hamunchisña, manaña ni ima ruwananchis kanchu mundo cosaswan. Amén, hermanos. Paqtataq, hermanasniy, chay trampaman urmaykuwas. Paqtataq domingo ch'isi kashan nin, nisu nacekamunqa, buñuelito ruwarqukusunchis. Pero imaqtin kunan ma ruwakunkichikchu? A ver, imaqtin chay diapuni? Ma nishaykichikchu que mana buñuelota mikhunaykichikta. Ma nishaykichikchu, hermano, chocolateta chay dia mikhunaykichik. Imaqtintaq kunan dia ma mikhun? Imaqtintaq chay diapuni? Paqtataq malta uyarisawaq, pastorniyku nin manaña buñuelo mikhunaykuta, entonces tojoripis manañachá ruwakunqachu buñuelosniyuq. Ma, nuqa nishayki chay día mana qhatichikuta ruwananchikchu tiyan. Porque ninchari Bibliapiqa, yachankichis qankuna chay diaqa nin supaypaq ruwasqa kashan. Ama qankunaqa chaykunaman nin chaqrukuychikchu. T'aqllarikuy a, niy aleluya. Tal vez yachachirqaykichikña, pero pastor, por ahí huk panetonta canastonniyta apamuwanqanku, chaypi kashan vino, chaypi kashan sidra, y hap'ikuy, hap'ikuy. Pero mana runata tropezanaykipaq hap'ikuy, hap'ikuspataq p'akirqapuy, p'amparqapuy. Chaywanqa mana, hermano, ni pita parlachinkichu. Ninchari Bibliapi manachu? Bibliapiqa nin, mana runamasiykita tropezanaykipaqqa nin, hap'ikuspa, imanintaq? P'amparqapuy. Ahora, si ñuqa ma hap'ikusaqchu, sunqunta herisaq. Ahora, si qan ma yacharqankichu nin, mana yachaspataq, graciasta quspa mikhuykunki, mana pantankichu nin, porque kanki inocente. Pero kaypiqa ni pi ma creenichu inocente kasqanta, porque radiopi siempre parlakamusan, así que ama niychu kani inocente, porque siempre palabrata predicamushayku. Así que, hermanito, chay maypichá, hermano, qusunku canastonniykita, hap'iy, hermano, hap'ispataq, hermanoy, ama mikhuykuychu, sinoqa Tata Diospa sutinpi p'ampay. Pi kawsan? Sutinman. Ama chayman urmaykunachu, porque nuqanchis k'anchaymantaña kanchis. K'anchaymanta kaqkunaqa nin, hermano, manaña kay ch'ichipaq qhawasqa imasta ruwasunñachu. Paqtataq jovencito, ustedes esa Nochebuena se estén yendo a la plaza. Ay, tengo que encontrarme con mi chico, Nochebuena. Por eso me estoy colocando ahora el calzoncillo rojo para que nuestro amor nunca termine. Con el calzoncillo rojo, papito, mamita linda, el amor nunca va a terminarse creyendo en ese trapo. Cuidado, muchos jóvenes, hermanos, la Nochebuena se están saliendo, pero son de la luz, igualito que las tinieblas actuando. ¿Sabes qué? Tengo que ir a encontrarme con, ya me he comprado un calzoncillo amarillo para que la prosperidad haya sobre nosotros. Con un calzoncillo amarillo va a haber prosperidad. Que Dios reprenda. Ahora un color más han aumentado. ¿Cuál es? ¿Sabes qué, mamita linda? Me estoy comprando un calzoncillo verde. ¿Para qué? Para agarrar puros dólares. Con un calzoncillo vas a tener muchos dólares. Que Dios reprenda a esas idólatras. Fuerte aplauso, iglesia de Cristo. Les estamos dando la goleada a aquel Satanás, a aquel engañador, a aquel dios Sol, a aquel dios Tamuz y aquella mujer Semiramis. Ladoykipi kaqta niy, nuqanchisqa k'anchaymanta wawas kanchis, manaña chhapukunanchis kanchu chay mundoman. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Ahí está. Pitaq, a ver, pi qankunamanta Jesucristowan sapa día purinkichis? Pisisituslla, pisisituslla. Pitaq qankunamanta sapa día Jesucristowan purinkichis? K'anchaymanta wawasqa, nin, manaña laqhamanqa chhapukunkuchu. Bien claro. Ama simillamanta kay, Rompecadenasman congregakuni. Rompecadenaspitaq, hermano, Nochebuena pikanapi tinkurishanki. En vez que diablosta qan rompenaykita, chay natividadta, natividad qanta rompeykusunki chay mikhuna sutikun, ima sutikun? Pikanawan. Paqtataq qan, hermano, ¿sabes qué? Mikhushawankiman. Hay que comer, dice, los 12 frutos. ¿En qué parte dice, pues, que hay que comer los 12 frutos? Nosotros tenemos que comer los 12 frutos allá en el cielo, no en esta tierra. Los 12 frutos, hermano, está comprometido no para esta tierra. Los 12 frutos que tenemos que comer como la iglesia es cuando la iglesia se vaya en el rapto, en el paraíso de Dios. Sí comeremos los 12 frutos. Fuerte aplausos, aleluya. Y no mezclemos la tema con el mundo. Qué palabra, ¿no? ¿Qué dirá Satanás, no? ¿Qué dirá Satanás? Y Satanás nunca se va a oponer al pueblo del Señor Jesucristo. Siempre le vamos a golear. Amén, hermanos. Eso. Kaypiqa niwan, pillapis nuqawan puriqqa manaña laqhapichu purinqa. Ahí está. Manaña qan qharisitu k'anchaymanta qhari kaspaqa, manaña mana kaqkuna pantalonesniykuwan chay purinki, atinkichu, hermanosniy. ¿Sí o no, hermano? Decentemente vistikuy. Si qan warmi kanki, k'anchaymanta warmi, amaña mana kaqta vistikuychu. Qallariy vistikuyta, hermano, warmi hina decente. Porque kanki k'anchaymanta warmi. Está bien, unayqa, hermanosniy, q'ala pechulla puriq kanki, kaymantapis chuchituyki phatamunayasaq, ¿sí o no? Ya, pues, chay blusaykita tukuchiy de una vez, y astawan blusitata, hermano, ruwakuy, hermano, tapasqatata. O noqa kaypi predicashani q'ala pechullachu rikuchispa pechuyta? Qhawariy, qharisqa la más mayoría tapasqata, warmistaqri chay tabla pechuykichiqta rikuchimushawankichiqman. Está bien, pastora Marisa rikuchinawan, pero kamapi, mana kaypichu. Chayta nin Bibliaqa, qusanqa warminman atin q'alanta rikuchiyta, pero nin, hermano, wasin ukhupi. Mana callepichu wakkunaman rikuchispa. K'anchaymanta warmisqa manchachikuywan, nin, vistikunku, icharí manachu? Mana noqa hap'inakushanichu, hermano. Ay, kaypiqa tukuy imata kay pastor qhawaran. Ripusaq Espíritu Santoman. Ripuy a, mamita, cizaña kanki, paja chayqa. Kaypiqa warmis trigos kananku tiyan, ripunankupaq hanaq pacha reinoman. May iglesiamanpis ripuy, ima importawan, pero may importanchu, kaypi preparananchis tiyan chay trigo maypichus kanan tiyan piwrasqa hanaq pacha llaqtapi. Aleluya. May importawanchu kachunku 10, 20, 100, pero ¿sabes qué? Kananchis tiyan trigo hina llimphu t'aqasqa, hanaq pachaman piwrasqa kanapaq. Fuerte aplausos, iglesia de Cristo. Imamanta sirvin ashkha runa nitaq kanchu calidad de la palabra? ¿De qué sirve? Si lo mismo queda la mundoman ripullanqankuta. Amén, hermanos. Excelente. Imanintaq kay San Juan capítulo 9, verso 5? Kay pachapi, nin, kay pachapi kanaykamaqa kay pachapaq k'anchay kani, nispa nirqa Jesús. Jesús ima nirqataq? Noqa hamuni haqay pachamanta, hanaq pachamanta kay pachaman, y kay pachapi kanaykamataq noqaqa k'anchanaypuni tiyan. Kunan qampis, hermano, kay pachapi kawsanaykikama k'anchanaykipuni tiyan. Amén, hermano. Mayllapipis tarikuy. May pachachus ripunki hanaq pachaman, entonces chaypi recién tukuy imata saqipunki. Jesuspis nirqa, kay pachapi kawsanaykamaqa tukuy runaman siempre k'anchasaq, willasaq evangelioyta, nisharqa. Amén, hermanos. Noqanchispis ahinallatataq kay pachapi kawsananchiskama, hermano, sigui k'anchanallapuni kachun. Amén, hermanosniy. Pi kawsan? Entonces, amaña chaqrukuychu, hermano, kay 25 de diciembrewan. Amén, hermanosniy. Amapuni churakuychu chay arbolitoykita, amapuni churakuychu chay Papa Noelniykita, ni siquiera chay wawaspaq, hermanos, rantiychu chay Papa Noelta. Uyariwaychis, pikunachus chay arbolitosta churakushankichis, hermano, totalmente punkuta kicharashankichis saqra supay wasiykiman yaykunanpaq y tiyakunanpaq. Maypichus, hermano, chay Santa Claus churakunkichis, chay Papa Noel, totalmente, hermano, chayqa huk demonio. Si qan wasiykipi chaykunata hap'ikushanki, wasiykipi tiyakunku demonios. Así que, hermano, maymanta apamusunki, hap'iy, ruphachiy Tata Diospa sutinpi. Manaña kanchu qan chay k'anchanitasta churaykukunayki. Ay, me voy a poner a mi cuarto los lindos luciérnagas que encienden y se apagan. Bonito es. Eso no se pone, hermanos. Eso lo hacen los paganos. Nosotros no somos los paganos. Antes de no conocer a luz, sí erábamos paganos. Pero hoy que salimos en medio de los paganos, ahora somos luz. Y la luz ya no tiene que ver nada con las tinieblas. Fuerte aplausos al bendito Dios. Interesante, ¿verdad? Punto 3. Pillapis, nin, k'anchaytaqa hap'ichispaqa, manari wich'iwanchu k'umpuykun, nitaq catre uramanchu churaykun. Qhawariy, San Marcos imanintaq? Imanintaq Marcos capítulo 4, verso 21, leerisaq. Chantá Jesús nillarqataq: Pillapis k'anchayta, nin, hap'ichiqqa, mana wich'iwanchu k'umpuykun, nitaq, nin, catre uramanchu churaykun k'anchananpaq. Astawanqa, nin, patamanpuni churan k'anchananpaq. Ahí está. Imanintaq, hermano, chay doctor Lucas? Lucas imanintaq? 8:16, qhawariychis. Mana pipis k'anchaytaqa, nin, hap'ichinchu wich'iwan k'umpuykunanpaq, nitaq catre uramanchu churaykun. Astawanqa, nin, pataman churan yaykuqkunata k'anchananpaq tukuyninkuta. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Qué interesante. Mana lluqsipushanichu palabramanta. Sigue parlashani k'anchaymanta. Lucas 12:33 imanintaq? Mana pipis, nin, hermano, pakanchu k'anchaytaqa, nin, hap'ichispaqa. Nitaq, nin, hermano, wich'iwanchu k'umpuykun. Mana chayqa, nin, pataman churan wasinman tukuy yaykuqkunata k'anchananpaq y rikukunankupaq. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. T'aqllarikuy kusiywan, nispa. Aleluya. Mana nuqa, hermanosniy, nisaq, nuqalla wasiypi k'anchaykukusaq, ama ni pi rikuwachunchu nisaqchu. Tukuyniqta purinay tiyan, hermanosniy. Amén. Y tukuy niwan, haqay pastor. Cuando ch'isi chayani, ¿sabes qué? Ima ninku, haqay pastor rompecadenasman sumaq predican ari, llimphutachá, secotachá thalarparinqa kunanqa. Parlanku acochalos, ¿no ve? K'anchay parlayninku paykunaqta. Uyarini ajinata. Kay pastor rompecadenasman chayaykamusqa, kunanqa llimphu secotachá thalarparipuwasunchis ari, sumaq predican ari. Uj parlaypi nishanku, k'anchay chayaykamun kay mundoman. ¿Y sabes qué? Ch'isi wakinkunaqa manchay kusisqas quedakunku, wakintaq manchay phutisqas, ima nispa? Tumpitatawan, pastor, yapaykuriwaq karqa, como horas destinadoslla kasqa. Nuqa nini, uj kutitawanqa ruwaspaqa, hermano, 3 horata quwaychik, ajinapiqa sumaqta takirikusunchik y sumaqta yacharichisqaykichis. Pero imamanta sirven tanto invirtinkichik y poca palabra de nada sirve. Nuqa nirqani, yupaychanamantaqa mejor karqa astawan kay palabra, porque kaypi, qhawariy, montones kashanku yupaychanankupaq. No sé si k'anchay hinachus kashanku, laqha hinachus hamunku competenciankuta quq. Mashkhas hermano nirqanku, pastor, munayku nuqayku qanwan obrata uqhariyta. Nuqa nini, k'anchaychis primerota. Mana munanichu emocionakuyta. Listo, q'aya hamusaq, uqharipasunchis. No, no, no. Nuqa nini, qallariychis qankuna k'anchayta. K'anchaqtiykichikqa, bueno, pues, chay k'anchay sayarinqa kaypi, kay urqu patapi, y tukuyman k'anchananpaq. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Allinta, nin, kawsaychik mana creeqkuna ukhupi. Ladoykipi kaqta niy, allinta, nin, k'anchananchis tiyan, allinta kawsananchis tiyan mana creeqkuna ukhupi. Paykunaqa, nin, qankunamanta saqrata rimaqtinkupis. ¿Imaraykutaq entonces, pastor, runa saqrata nuqapaq parlan, riman? Mana k'anchasqaykichikrayku. ¿Sabes qué, hermano? Runaqa siempre qhawarasunqa. ¿Imaqtintaq qhawarasunqa? Mana kaq ruwayniykipi. Primera Pedro, capítulo 2, imanintaq, verso 12. Kay Primera Pedro, hatun kaq t'aqaynin 2, huch'uy t'aqaynintaq 11 ch'inininta ñawirisaq, imanintaq? Allinta kawsaychik mana creeqkuna ukhupi. Ladoykipi kaqta niy, ¿ima niwanchistaq? Allinta kawsananchis kasqa, nin, mana chay creeqkuna ukhupi. Mashkha qankunaqta familiaresniykis manaraq creenkuchu, ¿sí o no, hermano? Maki wichayman uqhariychis, a ver. ¿Pispaqtataq familiaresniykis faltanraq? Maki wichayman uqhariychis. Levante la mano. ¿De quién falta su familia que se convierte? Casi de toditos, che, empezando de mí. Ahora, ¿ima nisunki Tata Dios? Allinta kawsaychik chay mana creeqkuna ukhupi. Uj parlaypiqa nisun, allinta kunanqa k'anchay kay mana creeqkuna ukhupi. Paykunaqa, nin, kunan saqrata qankunapaq rimanqanku. Arí. Uyariwaychis kunan, uyariwaychis. Cuando qankuna, hermanos, entregakunkichis Tata Diosman, ¿no ve?, laqhamanta lluqsimunkichis y palabra sunquykiman chayan, kay palabra uj k'anchay hina sunquykiman k'ancharpan. Entonces nin, pastor, nuqa munani entregakuyta, qhatikuyta munani. Entregakunki, ¿charí manachu? Wasiykiman chayanki, entregakapuniña nuqaqa ninki. Laqhaqa sayarimunchu manachu? Tapuriykichis, laqhaqa sayarimunchu manachu? ¿Pitaq chay laqha? Tal vez warmiyki, o tal vez a veces warmi entregakun, qusayki. ¿Pitaq kachasurqa chayman? Seguro qanqa pastor Lucianowanchá metekurishanki. Ajina piensanku qhari, ¿sí o no, celosos? May chhika warmis ajina willawanku, hamunku waqan: "Pastor, qusay, entregakurqani kaypi, qantawan celaykukuwan, tumpaykukuwan". Chanta nuqa nini: "¿Acaso qan kay ch'isi nuqawanchu puñurqanki?" Manapis, pero ajina piensan. Claro, ¿imanintaq Bibliapi? Laqhaqa contranta sayarimunqa k'anchaniqta apagananpaq. Imaynatachus, no, a ver, hermano, qankuna yachankichik, k'anchay rikhurimun, animales, chay nocturnos animales rikhurimun, ch'ipayakunku k'anchaman, munanku taparqapuyta. Ajinata uqharikamun saqra supayqa familiaykipi, munaspa chay ratito apagarquchisuyta. Ama manchariychu. K'anchallaypuni. Cuando nuqapis, hermano, sayarikusharqani, ¿acaso facilitochu karqa, hermano, tatay, mamay, familiay ninawanta: "Ah, kusikuni k'anchayman kutipusqaykimanta"? Mana, no era facilito, pero nada lo imposible. Kunanri, ch'insito, respetamos a nuestro hermano. Primos ninku, respetamos al pastor. Pichus kuskan callepi qhapariq kanku, Satanás, kunanqa niwanku: "Pastor Luciano, la radio escucho, buenas enseñanzas tienes". Y les digo: "¿Ya no van a gritar en la calle Hernando Siles diciendo Satanás?". "No, nos hemos equivocado". Es que yo soy la luz. La tiniebla se da cuenta. Ya, fuerte aplausos a Cristo Jesús. Saqra runaspis nin, hermano, kawaqchis hina, qhawasunqachis paykunaqa. Amén, hermanos. Chaywanpis nin: "Diospaq hatunchakunan p'unchaypiqa payta hatunchanqanku, allin ruwasqasniykichikta rikuspa". Fuerte aplausos, aleluya. Ahí está. Imaqtin runa criticasunqa, murmurasunqa, es que ma cambiankichu, ¿sí o no? Qankuna warmis, tal vez kaypi sapitaykichis kashankichis, qusaykichis, hermano, wasipi manaraq cristianochu. No sé, imaynatachus wasiykiman chayanki. Tal vez kaymantaqa chayanki, hap'ikunki palabrata: "Amén, pastor, uy", t'aqllarikunki, "Gloria a Dios, aleluya", nirinki. Wasiykiman chayanki. Mikhuytapis wayk'unayki ya. Qhasi uqu. Ya está k'anchayqa. Laqhaman kutirparin. Qusaykita, ¿ima nisunkitaq? "K'acha hermanita, ¿chaytachu yachakamuq rinki? Chayrayku nuqaqa ni hayk'aq risaqchu". ¿Pitaq saqrata parlachin chay runata? ¿Pitaq phiñachin? En vez que k'anchay kanaykita mundoman, mundo más bien apagarpasunki chay rato, ¿sí o no? ¿Sí o no? De repente, jóvenes, ustedes son: "Vamos a la plaza a esperar el año nuevo". Si un momento le dices: "Vamos a la iglesia", "pero si tú me estás llevando a la plaza, ¿quién te entiende a usted?". Imagínese. Pero si qan, hermano, firme sayakunki, aunque rimasuqtinkupis nin, paykuna cuenta qukunqanku, paykunapis nin kawsayniykichikta rikuspa, hamuspa Tata Diosta hatuykachanqanku y qallarinqanku Jesusta qhatiyta. Fuerte aplausos al Señor Jesucristo. Interesante, ¿sí o no, hermano? ¿Mayman escapasun? Ñuqatapis familiayqa primeropi nirqan: "Ah, k'ancha pukunur". Ah, tata, ¿ima niwarqa? "Ay, wawitay, hermanoman kutipunki. Kunan apellidota qhichusqayki", qhawariy, amenaza. Pero nuqaqa sigue k'anchaspita. ¿Eh? Maypichus chay santonta yupaychasharqa: "Ay, kay waway, kay santoqa atiyniyuq, mana akarisaqta ruwarpasunqa", qhawari. Mana akarisaqta nin. Si ñuqapi k'anchay kashan, ni ima ruwanan kanchu laqhamanta kaq k'anchaywan. K'anchayqa alto patapi churasqa kashan, laqhaqa kay hallp'a patapi laqhayranpi tinkushan. Y kunantaq ni pima atinchu niyta: "Ah, usan china wacharpasqa, kunan urmarpachinchis", nispa. Yachani, hermano, k'anchayqa, cuando kay k'anchay, cuando, hermanos, instalakun corrienteman, sí o sí k'anchanan tiyan. Pero si nuqa kayman focosta churaykusaq, y nitaq, hermano, corrienteman enchufasaqchu, qhasi kay focosqa honralla kanqa. Muchos cristianos ajina kashankichis, honralla kay ukhupi kashankichis. Enchufakunayki tiyan Jesucristoman para que kay foco jina k'anchananchispaq. Fuerte aplausos, Iglesia del Señor. Interesante, ¿verdad? Filipenses 2:15 al 16, ¿ima ninta? Ajinamanta Diospa wawasnin mana ch'ichiyuq, mana juchayuq kananchiq tiyan. Kay pachapi may saqra juchasapa runaspa chawpinpi, qankunaqa paykuna chawpipi k'anchaychiq, ch'askas jinataq kaychiq. T'aqllarikuy, ahí está, ahí está. T'aqllarikuy a, fuerzawan. Ma nuqachu, hermano, inventakushani. Ajinamanta nin Diospa wawasnin, mana ch'ichiyuq kananchis tiyan, ni manaña ch'ichipaq qhawasqata qhawananchis tiyan, ahí está. 16pi ima ninta qhawariy. Wiñay kawsayta nin, quq palabranta nin, paykunaman willaspa, ajinata Cristoq kutimuyninpi, p'unchayninpi mayta kusikusaq yachaspa, kallpakusqayqa, trabajasqayqa mana qhasipaqchu kasqanta. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo Jesús. Ahí está. Kaypiqa niwanchis mana ch'ichiyuq, mana juchayuq kananchis tiyan. Amaña ch'ichipaq qhawasqataqa, hermano, tupaykunachu. Amén, hermanos. Amaña, amaña, amaña. Warmis, qallariychis allinta vistikuyta, qharis igual allinta vistikuyta. Amaña qankunaqa, hermano, kay mundo cosamanta, yuyayniykichismanta urqhuychis, hermano, tukuy ima ch'ichi cosasta. Qankunaqa, nin, paykunaq chawpipi k'anchaychis ch'askas hina. Ahí está. Amén, hermanos. Mashkhas kunan, hermano, qallarinkichis k'anchayta Tata Diospaq ñawpaqinpi? Eso, k'anchanayki tiyan, ch'askas hina. Amataq kayta nisqayki, tata, mama. Yo sé que wasitaqa qan rantikurqanki, tata, qan wasitaqa ruwarqanki. Si wawayki chaypi kashan como católico todavía, pero paytaq chay arbolitosninta, hermano, ruwamushan. Igual, hap'is chuqay, kay wasipiqa noqa uma kani. Si qan munanki arbolitosniykita churakuyta, ya, lluqsiy, riy wasiykipi maypichá ruwakamunki, chayman hunt'aykuychik ekekotapis, chay Papá Noeltapis, ciramestapis, y me ha importado, pero kay wasiypi respetakun. Si kay wasipi, hermano, noqa kay wasita ruwani, ma atinchu ni mayqin wawasi ninanta, ay, noqaqa cuartoypi churaykukusaq Papá Noelituta. Ya, Papá Noelnintinta, paynintinta chuqasaq calleman. Porque mana kaypiqa qanchu uma kanki. Kaypiqa uma, Pastor Luciano, y segundo uma, Pastora Marisa. Mientras que kawsanaykama, kay wasiyqa nin, Tata Diosta sirvinan tiyan. Tukuy familiayki, tukuy wasintiywan sirviway ninchari. Así que wasiykipi kay k'anchay kanan tiyan. Ni ima laqha kananchu tiyan wasiyki ukhupi, Iglesia de Cristo. Fuerte aplausos. Wasiykimantapacha qallariy pichayta ch'ichita. Ajinamanta iglesiata atisunchik también pichayta ch'ichinta. Si mana wasinchikta pichasunchik, imaynata iglesiata pichasun ch'ichinta? Entonces, hermanos, trabajasqayqa, kallpakusqayqa mana qhasipaqchu kashan. Ma munanichu, hermano, hamunaykita qhasipaq hamukusqayki, kallpakusqaykita qhasipaq kananta. Sinoqa kallpakuy, k'anchay, kallpachakuy, trabajay, mana qhasipaqchu. Ujieres, ama domingollaqa rikhurimuychikchu. Kallpakuychis, mamita, papito lindo. Kay trabajasqaykichikqa ma qhasichu kashan. Mana noqapaqchu ruwanayta ruwapushawankichis, ujieres de la limpieza. Tukuy llank'aqkuna, mana trabajoytachu, papito, ruwapushawankichik. Kallpakuy. Ama qhawaychu, ay, pay ma hamunchu, pero noqa dejay, si pay ma hamunchu. Bibliaqa nin, sapa hukman llank'asqankuman, kallpakusqankuman hina t'inkankuta qupusaq. Está bien, tal vez jóvenes, wakinqa estudianku, hermano, de ch'isin. Pero kaypi la mayoría rikuni, hermano, qhawariy, ma trabajanku ch'isin, kay filapi. Pikuna kankichis líderes, hermano, líderes, qankuna kanayki tiyan responsables. Por algo pikunas kankichis líder, qanqa kanayki tiyan kaypi, sí o sí, sublíder, sí o sí. Kallpakuy. Ministerios de alabanza, no solamente cuando tocan, ese día vengan a congregarse, vengan siempre a congregarse. K'anchayta qallariychik. La gente está hablando mal de ustedes. Solamente aparecen cuando tocan. ¿Y quién deja que hable la gente? Nosotros tenemos el error de que hable la gente por nosotros. Pero si tú te vas a venir a congregar, la gente no va a hablar mal de ti. Tal vez mashkhasta nisunkichis, manachu acaso kunan ch'isi cultuykichisqa? Imanita kutichinki? De repente alguien te dice, hermano Edwin, ¿acaso esta noche no vas a congregarte? Cada miércoles, cada viernes, ibas. ¿Qué dices, pues? ¿Qué dices? ¿Qué pretextito ponen? ¿Ah? ¿Qué pretextito ponen, pues? Como antes te ibas miércoles, viernes, ahora los domingos no me parece que vas, te dice. ¿Qué dices? ¿Qué pretexto ponemos? Hermano, mira, el mundo más bien ya nos está queriendo predicar en vez que la luz predique al mundo. ¿Qué pasa, pues, varones? Esta palabra sea dado para cada uno de ustedes. Esta palabra, hermano, a muchos les va a conmover y a muchos les va a poner a la luz. La luz es Jesucristo. Los que somos en la luz, los que son de la luz, ya no andan en las tinieblas. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo los bendiga a cada uno de ustedes. Fuerte aplausos.